Ere kan gaŋara kani mataŋ uliŋano. Da aiđi ñene kani mataŋ gaman ñaŋara. Yaŋ pret ñe liya. Yaga bəgətaŋ na niŋi ŋole ika ka Đəmwarəŋ tatal leŋetər. Kaman ñaŋara ñaŋ odor. Yaga ni ñoŋ ñoŋ kaman ñaŋara. Iđi keli agala. Alamañatərni ñoŋ egol gikendər na leŋetər. Đəmwarəŋ, tatal leŋetər, tala giriar Đəmwarəŋ indendər. Naŋu ta wana wari điar, ecom. Naŋu ta jonar ŋejar kaman ñeri ñendər, tal leŋete. Na ŋena aŋarat coŋ enda, agen na waleki, ŋaŋarat nano. Ŋina aŋarate انت برضو, adarni wanki wajit لايك عشان أي كل فيديو دي نزلي dulilu, أول ما jena nalŋeti, nalŋi jinu. Na tida niganu kaman nagal ŋete na takaba, kabaña ta ugona tatagal ŋete Đəmwarəŋ kaman, ممكن aŋwana je, aŋwana je فيديو دي aŋwana ŋete coŋ. Na wale ki kendra gaŋara, nagañəla, naganega wala gamataŋ iki neđal rwata kaman يعني. Wala ganeŋca, ana nal nedar ŋa juja ŋa tete أخي. Iđen gare đan de ga Đəmwarəŋ, Đəmwarəŋ da ŋuli kuŋwil Đəmwarəŋ da tal ŋe Đəmwarəŋ ya gare iđen ŋa alŋete wala gaman. لكن la gana tumuti. Đəmwarəŋ đan ne ayo wala ganeŋ. يعني agarwata يعني. لأنه wala rumora karne til yo wala ŋena arata ta wala gandri kamar butriya. Na talwatre يعني na. Na ñara kama na lori tir lori ne wala kakalo. Ana ana lori tar wala gandri rotre. Albutri wala ka fa iga iga zekra kaman إنه, يعني Elijilo ña اللي lema maña tindur. حتى قدامي في UN. Agin ne man tani, tata gana gala ŋentola kuka, tata gala mara ne jintana, gala ŋentola kuka. Awo wala gana ŋa gala ŋen rota. حتى jwa sa tan الخواجة ذات دي أنا أستغرب شوية ŋota يعني tata gala mara gana jwa te wala gana ŋa يعني. Na Elijilo ña يعني ممكن ŋena wana ajo ete ni tena ete ninki Kuka Cawle أول مترجم. Nigan متأكد يعني Elijilo ña مترجم كده təgal ŋete ŋena taga jwa ŋena jigid ya logol ka Đəmwarəŋ. Naŋa mata teŋena mataŋ يعني iŋin ŋena jwa. يعني alga كمان alŋirtiar ma jan lendri lo Kuka Cawle. في bela gasir nunko jida مصر. Allo rŋa iđia Suleiman Anjaras و rŋa iđia كمان Sadiq Kulfert و وكمان Kallo. فـ Elijilo ñili nade alo Kuka Cawle. فعشان كده wali gan rika ŋara tal witri. Nega baga alijina pred إنه alwitri wala ka alagrir. Almi yajir wala niyo. كده ŋan ni ayo wala ŋan ŋalga algal ŋi tor يعني. المهم ŋini ŋapi iga tata alr alŋi tor wala kikendr lođer ŋi đe đendr điŋi ŋi لدرس. Faldr alo gwaciru talwarđir alwarđir na tala ko cirŋa يعني. Bala gas yerin ñendr kaman. طيب. طيب. Uliñ ini tema tagira dini. طيب, ada juaŋga. طيب. يعني ma ña oŋon təpər. دي أول دي وين يعني؟ طيب، معليش. Ma, ŋame. Ne, kamal waŋgar ظاهرين dokumenak. Gamo. Na, name. Ri, ŋina. La, lame. طيب. وعندنا بي، با، Bi, ŋu. Naŋwani, naŋwani طبعا gawarđa jano, gawarđa nano Adam Garcan. Lo yonda ta ŋurin ŋworaŋ ŋo ta Adam. طيب. Naŋwani? طيب. Anzi ŋurini, ŋurini ŋworaŋ ŋwortano Adam Galican. Adam Galican. طيب. Ito koŋ kita na شوية. كتبوني الـ a والـ a والـ maŋ. زي onda gikata. Maŋ. Antara utara Sura siya ano? Ome. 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 Đetaŋ sa. Ome. Ole. Ome. Ole. Maŋ ome ram. Maŋ ome ram. يعني ram mana taltal يعني. Maŋ ome ram. Ome. طبعا yaŋ alaña tome. Ŋere mo. Ŋere. Ŋere ŋanno ole. Ŋere ŋanno ole. Iganno ole. I ole. Algo taraŋgwa. Ome. Algo taraŋgwa شوية. Umi gamo. Ome. Umi. Gamo. Ome. Umi gamo ome. Algo taraŋgwa. Na ŋere ŋamo ŋanno ole. Na ŋere ŋanno ole. Na ŋere ŋanno ole. Iga talo gwajar nantəŋ ala trelo. زي meñe ge ye dil tisura siyo jinta ome. Ome بعداك ole. Maŋ ome ram. Maŋ ome ram. Ŋere ŋanno ole. Ŋere ŋanno ole. Iganno ole. Iganno ole. Algo tataraŋgwa. Umi gamo ome. Umi gamo ome. Na ŋere ŋamo ŋanno ole. Na ŋere ŋanno ole. طيب. Fa iga tete tiño korwacu nete tiño giri ñoman pre يعني. فده بالنسبة للدرس iđiŋini ŋada naŋwalan pər. Fa đen đaman لكن igitər na jete ili kala minti niga talo koro atar nano ndr pre يعني.